Alii me a ungil sueleb. Ng kmal di ngak a kot el kekerei el chad el mo me tia mo endorse, me ak di mo obengkel a ikel dilu tirka el ulekiu el mei, Ebil er a Kedung. E omtechei er a rengeasek el me ochotii a uldesuek el uchul me a kuldubech er a Speaker Ngirakemerang el mo er a obis er a delegate. Ng dirk tela el klebesei er a mla me mong, e ki mil mesumech er a Bill Moyes el mirrael el mo soldau. Me a ki mla er ngii kemam a former governor, me a mle tekingek el mo er ngii a kmo el uase ke merael e medengei el uase ke part er a movement er a klungiolel tia el beluu er a Ngaraard er a ta er a klebesei. Me a kumera el uase a lebo er a 10 el speaker e ng sebechel el mo part er tia kid el movement el dosaod er ngii. Le kede omes a, e mesuub er a ikel milkedmokl me a ikel ulengetmokl a rulekiu el mei, e mengetmokl er a klukuk er kid. Me ak ngar tiang e kmal mengelechel er a rengeasek er a beluu er a Ngaraard el uase bo de part er a movement el mengetmokl el kirel a mo klungiolel tia el beluu er a klukuk er kid. Me a bo de part er se kid el movement, e ak mo obengkel a, ak obengkel a Ebil er a Kedung, me tirke el ulekiu el me mengedecheduch, e olengit er kid el rokui el ngar tia el uase le kede obes er a number one, Wilbert Ngirakemerang, el mo delegate er a beluu er a Ngaraard er chelecha el mei el 5 el kebesengil a 11 el buil. Kom kmal mesulang.